Kardom, pini ke neli konatsi dolo ma pulo tangte, dak Habe Rongphar arongsi dolo. Ladak kopi athesi kevang ma pulo tangte, niphu chevoi jui. Lasi niphu kachevoi nangsi dun la. Dak non jo sarmar, sarpimar atum alongsi neke patum dun. Lasi monit atum ke akimi jongsi nangji pulo tangte, sarmar atum alongsi chelang dun nangji, lapen sarpimar atum alongsi chelang dun nangji, anke lam keme ta longpo, tomo ta longpo, lun lam ta longpo. Itum hala phuri phura along chelanglo pulo tangte lam keme ta longlelo, lun keme ta longlelo. Lasi lam tomo nangji pulo tangte, sarpi buri atum along pensi longji, lapen arleng kesar atum along pensi longji. Lasi neli ke kaita nahok mei meeting punon ba chojun choku punon ba kithi kejang amo along punon seta phuri phura along ke neli ke dodun dedat tilo. Sarpi buri atum along dodunpo, arleng kesar atum along dodunpo. Asonsi lam chethanpo. Nah, labang ke niphi lo. Niphi akleng. Hala lang puru kedo abang lo niphi lo. Hala ke Berong nipinu lo. Lake non kachevoi jui. Aniphi, niphu achor niphi lo. Pasi non rak dolang. Lake nipinu lo. Ha Boja niphi lo. Oh, lapu e. Pu Tonghang pu ne nini lo ne, nipinu lo ne, Biksa lo ne. Ai, nini lo, lapu ta nini lo, Teron he nini lo, hala ke. Rongphar he nini lo, Ronghem, Ronghangpi lo. Pu ke abang ke chinine detlo kona asor ne. Abasapi lo bo. Oh, nini pilo lata. Athema la langli sopi ke ha Rongmongre Ronghem si kele lo. Abasa hem si kele lo di. Halaso Abasa hem ke nelitum aporial lo. Lake nini pilo. Nini pi ta, nini rapchon ta. Pu lang jo. Asap keserai chot po. Nah, doi. Wah, nah. Non abang ka, nah. Neke lun lam tomo kardodun. Nah, ini abang ke dak sarpi buri atum alongsi ingni dun. Tan. Kone ke. Aje mo pine alun atomo le sarpi buri atum lunji pute kauthai dunpo. Lepo. Dei.